Bezhgoogzhii miinwaa biimskodisii. Ngoding gii-yaa bezhgoogzhii. Gii-maamiikwendiza. Gii-waabmaan biimskodisiin. Waabmaan epiichi-beskaad, bezhgoogzhii gii-pagjiikwaan. "Hey, biimskodisiinh, gdaa-gwejkizhemi na?" gii-kwede. Biimskodisii nishkaadza bezhgoogzhiin. "Nahaaw, ambe zhichgedaa. Ga-gwejkizhemi Name-giizhgak," gii-kida biimskodisii. Biimskodisii gii-ni-giiwe. Miinwaa gii-ndwewemaan akina biimskodisiig. Gii-wiindamawaan wiinwaa wii-gwejkizheng. Wiinwaa gii-naaknigewag wii-bkinwaawaad bezhgoogzhii. Apii Name-giizhgak, wiinwaa gii-maajaawag endaad wiiba. Wiinwaa gii-daapnaanaawaa wii-gkizing akina ngoji. Akina e-bi-nji-maajtaang biinish giizhiitaang. Gwejkizheng gii-maajtaamgad. Bezhgoogzhii gii-ni-bmiptoo ktigaaning. Bezhgoogzhii gii-maamkaadendam. Gii-waabmaan biimskodisiin niigaan iyaad. Bezhgoogzhii gii-ni-gzhiibza. Dash geyaabi biimskodisii gii-niigaanii. Bezhgoogzhii gii-maajtaa bmiptood, gii-gzhiibtood miinwaa getin. Manj go naa iidig bezhgoogzhii gaa-gjitood, biimskodisii gii-yaa niigaan iyaad. Ekozid bezhgoogzhii gii-boontaa. Nahaaw, gaawiin bakinaagesii.